Kaīls wisēimans, as teinū dirēi en stawīdan sallan. Ši salla ast en Prēigaras appei. Ši salla ast bilītā Kussjai. Be ši pabilīsna ni ast aiski, mazzi būtwei ni ast tikrōmiska, mazzi būtwei prawerru bilītun kitawīdiskai. Adder as dirēi en stan sallan, en Kussjan sallan, be as mēri ezze stan pabilīsnan, ezze Kussjans. Be wissan, kas teinū widāi, ast tūlan starnītis. Spārts tūlan starnītis. As waīda, kāi ši salla ni ast wāra, be ankstāis tenā ni ast en tāutas kārtamans, be bēi tikīntā ni tēt wārai, mazzi būtwei pirzdau 100 mettans. Tēt as ir mēri ezze stan sallan be ezze sallas pabilīsnan. Adder stas starnītis, mennei perwaidinna si, ezze stan ni spārts mēri, tenēimans ast labban. Tēt jūmans dīgi, wisēimans wissan labban, ērdiw.